Open your Bibles. Open your Bibles ngeni 1 John. 1 John chapter 3. Thank you, thank you, thank you ngenikemi kana chon affata ngeni, loud and clear ach na audio. Open your Bibles to 1 John chapter 3. 1 John chapter 3. Praise the Lord. Praise the Lord. 1 John chapter 3. Ai nuku oua kuna itenapen ach anaemon. Sia makkei, this is how you know. This is how you know. This is how we know nge kich non ach nukunuk ngeni Kot mi wesewesen pungun. This is how we know nge kich sia wesewesen up sefan. Iei met sipwe ne nenong non ikenai, non an Kot kapas. Esap met ngang upwe urenikemi pwe ina met a pung, nge this is how we know if we are truly in the faith. Sipwe ne nengeni kapasen Kot. This is how we will know ika pun kich sia fokkun up sefan. Iei met sipwe fori. Sipwe ne nenong non an Kot kapas, pwe sipwe evaluate-ini pwisin manauach. Non ei fansoun, en pwisin, ngang pwisin, sipwe ne nennengeni an Kot kapas, iwe sia sinei ika kich mi nom non ei nukunuk Kot mi ngenikich non ach Samon Jises Kraist, ika kich mi ennetin up sefan, ika kich mi ennetin born again, ika kich mi fen deceive, ika pwisin asorakich. Iwe ikenai, ika nepwinei, sipwe wesewesen nenong non an Kot kapas. Pun an Kot kapas epwe urenikich ika pun we are truly, we are truly born again. Are you ready ngeni an Kot kapas? Okay. Sukino Paipen ngeni 1 John chapter 3. In fact, me mwen ach sipwe anneani 1 John chapter 3, sia fen suki won ach Paipen ngeni 2 Corinthians, ika Oruan Korint. Oruan Korint, sopun 13, wokisin 5. Oruan Korint, wokisin 13, chapter 13, verse 5, iei met a apasa. Oupwe pwisin sotunikemi, o opukukemi, pwe oupwe sinei ika oua wesewesen nuku Kraist. Oupwe pwisin sotunikemi, ina pwata mi era, this is how we know. Paipen era sipwe pwisin pwan sotunikich, ika pun sia fokkun sinei nge ach nukunuk mi wesewesan. Iwe iei met era, oupwe pwisin sotunikemi, o opukukemi, pwe oupwe sinei ika oua wesewesen nuku Kraist. Ifa usun ousap sinei pwe Jises Kraist a nonnom nomi? Are oua sinei, oua nipwaking, are ousap sinei, oua nipwakingau non ewe sossot. Praise the Lord. Ngang mochen ngang upwe pwan anneani non fosun Merika, e, pwe sipwe fakkun weweitiochu meinisin. 1 Corinthians chapter 13, verse 5. 2 Corinthians, sorry, forgive me. 2 Corinthians chapter 4, chapter 13, verse 5. Ngang mochen ngang upwe pwan anneani non fosun Merika, pwe sipwe fokkun kuna amwararen ekkei kapas mi pwisin anisikich. Iei met era, era, examine yourselves to see whether you are in the faith. Era, examine yourselves to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not realize that Christ Jesus is in you? Unless, of course, you fail the test. Ikenai nepwinei sipwe pwisin test-inikich ika kich mi wesewesen nom non ei nukunuk. Nge esap sisap test-inikich ika pwisin sotunikich ren ach weweiti me ach sinei, ach tipachem, nge sipwe katon ika sipwe wesen nom non ei nukunuk according ngeni kapasen Kot. Sipwe wesewesen katon ika kapasen Kot mi line up ngeni manauach, iwe me ikenai sia tongeni sinei nge kich mi wesewesen nonnom non ei nukunuk. Auchean met ekkei e fis non ika ei mak non ei puk, pun an epwe anisikich ach sisap nom non ewe poraus mi pwan pwisin mak non Paipen. Era kosap pwisin otupuk. Non fosun Merika iwe deceive. Sisap pwisin otupukich. Nge ika sisap pwisin nonnom non error ika mwan, nge sise sinei. Nge iei atun, iei anen ach sipwe tongeni sinei ika si mi nonnom non ei ennetin pung non ach nuku Jises, ika kich mi ennetin up sefan, ika kich mi ennetin born again. Iwe ifa usun anen ach sipwe tongeni sinei? Sipwe pwisin test sini. Paipen era, examine yourself to see whether you are in the faith. Test yourself. Ina met Paipen era. Nge sipwe test sini ngeni pwisin kapasen Kot. Kapasen Kot epwe urenikich, epwe upungukich, epwe awanakich, epwe anisikich, epwe encourage-inikich. Ika pun kich mi nom non mwan, iwe mwareiti Kot pwe ei pun ei kapasen Kot epwe awanakich pwe sisap deceive, ika met, sisap nonnom non mwan. Nge ika pun ngang ua anneani ekkei kapas nge mi wenengeni manauach, mi anisi manauach, si mi nonnom non, iwe mwareiti Kot, soposopono non om nukunuk non ach Samon Jises Kraist. Ngang upwe anneasefani oruen Korint chapter 13, verse 5, non fosun Chuuk, era, oupwe pwisin sotunikemi o opukukemi, pwe oupwe sinei ika oua wesewesen nuku Kraist. Ifa usun, ousap sinei pwe Jises Kraist a nonnom nomi, are ousap sinei oua nipwakingau non ewe sossot. Fosun Merika, era, examine yourselves to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not realize that Christ Jesus is in you? Unless, of course, you fail the test. Okay, mwareiti Kot. Iwe iei sipwe ne test ourselves according to kapasen Kot. Ika sipwe sinei ika kich mi nonnom non ei nukunuk. Ika kich mi ennetin up sefan. Ika kich mi nom non mwan. Nge ikenai sipwe ne find out. Sipwe ifa usun ach sipwe sinei, sipwe pwisin katon kapasen Kot epwe anisikich non ei fansoun. Ngang usap urenikemi ika mi pung ami nukunuk ika mi pung ai nukunuk, nge kapasen Kot epwe urenikich ika kich mi nom non ei nukunuk ren ennetin, ika kich mi deceive ika mwannino, nge ikenai sipwe ne wesewesen katonoch ifa usun emon mi ennetin up sefan according to kapasen Kot. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe, suki sefani non Paipen ngeni Ewin Son chapter 3. Ewin Son chapter 3. Ewin Son chapter 3, iei met a apasa. Chapter 3, verse 6. Sipwe poputa won verse 6. Ausening. Era, iei minne emon mi nonnom non Kraist esap sopweno ne fori tipis. Sa mo kouno me ikenai an. First John chapter 3, verse 6, era, iei minne emon mi nonnom non Kraist esap sopweno ne fori tipis. Nge emon mi sopweno ne fori tipis esap fokkun kuna ika sinei i, sinei i, sinei Kraist. Non fosun Merika, verse 6, era, no one who lives in him keeps on sinning. No one who continues to sin has either seen him or known him. Fosun Chuuk era, iei minne emon mi nonnom non Kraist esap sopweno ne fori tipis. Nge emon mi sopweno ne fori tipis esap fokkun kuna i ika sinei i. Sinei ach Samon Jises Kraist. Ewe Second Corinthians chapter 13, verse 5, era, examine yourself. Sipwe examine ourselves to see whether we are in the faith. Era sipwe test ourselves. Sipwe pwisin katon ika kich mi nonnom according to kapasen Kot, ika kich mi pwisin fori mwechenioch. Iwe, verse 7, era, nei kana, ousap mut ngeni emon epwe otupukemi. Emon mi fori minne a pung, a pung. Usun chok Kraist a pung. Verse 5, era, are emon a sopweno ne fori tipis i noun tefin. Pun tefin a tipis seni nepoputan. Iei popun noun Kot a war, an epwe ataeno an tefin angang. Non fosun Merika, era, Christ came, ach Samon Jises Kraist a eto pun epwe ataeno an ewe tefin angang. Kraist a war pun epwe ataeno an ewe tefin angang. Verse 9. Verse 9 a apasa, emon mi noun Kot esap sopweno ne fori tipis. Kose kuna a pwan niwin sefan. John e wesewesen mochen ika sipwe sinei, sipwe wesewesen sinei nge kich sia nonnom non ei faith. Fosun Merika, era, this is how you know whether we are in the faith. This is how we know. Esap chok ami, nge pwan pwisin ngang. When I read these scriptures, ngang mi pwan pwisin fori met ena oruen Korint era, era sipwe test ourselves, sipwe examine ourselves whether we are in the faith. And how do we test ourselves? Ngeni pwisin kapasen Kot. Sipwe nennengeni. Iwe iei sia pwe test ourselves, e. Era emon mi noun Kot esap sopweno ne fori tipis. Pun manauen Kot a nonnom non. Iwe esap tongeni sopweno ne fori tipis pun a up seni Kot. Mwareiti Kot. Sipwe anneani non fosun Merika. Non fosun Merika, iei met era. Era, this is how we know. Ina taitanun ika iterapen ach ei chufengen ikenai. This is how we know. This is how we know whether we are in the faith. Iei met a apasa wokisin tiu ika engon, era, this is how we know. Iei usun ach sipwe sinei ika kich mi wesewesen up sefan. Fosun Merika non verse 10, era, this is how we know who the children of God are and who the children of the devil are. This is how we know. Anyone who does not do what is right is not God's child. Ina ewin, this is how we know. This is how we know. This is how we know whether we are in the faith. Second Corinthians, e, epwe chok kuna ngenikich nge sipwe test ourselves, sipwe examine ourselves, sipwe sotuni ne pwisin katon manauan ngunuch ika pun kich mi ennetin up sefan ika sise fen up sefan. Ika kich mi mwanino, sia ekieki nge si mi up sefan nge sise fen up sefan. Ifa usun ach sipwe sinei? Sipwe nennengeni an Kot kapas. Pun an Kot kapas epwe urenikich ika pun kich mi ennetin up sefan. This is how we know, verse 10, this is how we know who the children of God are, the one and who are the children of the devil are. Anyone who does not do what is right is not God's children. Iwe inan, this is how we know. Anyone ese fori met mi pung, non fosun Chuuk, era, iei fatochun sokkofesenin nefinen noun Kot me noun tefin. Emon esap fori minne a pung, ika esap echeni pwin we, i esap noun Kot. Fosun Merika, era, anyone who does not do what is right is not God's child, nor is anyone who does not love their brother and sister. Mwareiti Kot. This is how we know. This is how we know ika kich noun Kot, ika kich mi ennetin up sefan. Era, no one is born of God. No one, verse 9, era, no one is born of God will continue to sin. Omi kuna kana kapas. Ngang ua ritini ekkei kapas, this is the truth that will set us all free. Bible era, you shall know the truth and the truth shall set you free. This is a truth I'm reading right now. Non an Kot umoumoch sia sinei ei truth. Non an Kot, Kot merciful, gracious, tongei kich, echeni kich, iei sia sinei ei ennet. Iwe iei, era, no one who is born of God will continue to sin. Era, ese wor emon epwe up sefan, iwe epwe soposopono ne manaueni manauen tipis. Ese fokkun wor emon. No one who is born of God will continue to sin, because God's seed remains in them. They cannot go on sinning because they have been born of God. Mwa met ua. Oruan Korint, era sipwe test ourselves, ach sipwe sinei ika kich mi nom non ei faith, ika kich mi up sefan. Iwe, wokisin tiu non First John chapter 3, wokisin tiu era, no one who is born of God, no one who is born of God will continue to sin, because God's seed remains in them. They cannot go on sinning because they have been born again. Iwe, emon a up sefan, born of God. Emon a up sefan ren Kot. Kot i a fori ena up sefan non en. Iwe en ka poputa ne ekkesiwin. Esap en ke fori om na up sefan, nge Kot ena a fori om na up sefan. Iwe ika pun Kot ena a fori om na up sefan, ren om ka nukunuk, ren om ka rongorong kapas allim, Paipen era, nukunuk a poputa ren rongorong. Rongorong met, rongorong kapasen Kot. Ika pun kich sia rongorong kapasen Kot, sia nuku met sia rongorong. Usun an Jises Kraist, ut eti fonufan, mamarita, fori an ministry, mano won ewe irapenges, manausefan. Iwe ren an mano, ren an manausefan, ren ach nuku met ena, iwe sia angei manau esemuch ren Jises. Iwe Kot i a ngenikich ena up sefan nupwen kich sia nukunuk, sia poputa ne kutta met sipwe manau ren. Non ach nukunuk sia poputa ne come back to church every day, sia poputa ne anneani ach Paipen, sia poputa ne kutta Kot non iotek, sia pwan fiti Jises ne mano non ach sia papatais, sia pwan fiti Jises Kraist ne manausefan ach sia ututa seni non konik, sia born again. Iwe Paipen era non verse 9, "No one who is born of God will continue to sin, because God's seed remains in them. They cannot go on sinning because they have been born of God." Amwarara ne. Iwe, ika pun met ekkana ngang ua anneani mi somehow challenge you, ika fen hurt your feelings, I tell you right now, rebuke that feeling. Rebuke that feeling right now, because the devil is a liar. Paipen era, "No one who is born of God will continue to sin." Nge met ua mochen ngang upwe pwan attapa, pwe sisap era nge, wewen nge ei verse ese era nge emon a up sefan, emon a nuku non Jises, emon a become emon Christian, iwe a wesewesen spotless, ese chiwen tongeni tipis. Esap ina. That's not what I'm saying. Paipen era ese wor emon a pung. Nge met ngang mi apasa, ren met ei verse a apasa, ika pun emon a turutiw non tipis, ika pun emon a mwanino non tipis, ika pun emon a rukono non tipis, pokiten Ngunun Kot a nonnom non en, ren om ka nukunuk, Holy Spirit a poputa ne amef ngonuk nge ka mwanino. Iwe met en kopwe mefi, ka mefi om mwanino, ka wesewesen, kose chiwen kinamwe. There's a feeling inside you. A wesewesen metek non manauen ngunum pwe ka mefi om mwanino, Ngun mi Fel a poputa ne amef ngonuk nge en ka mwanino. You need to do it right. Iwe ka excuse yourself, ka pworono ekis, ekkan ina ka fan ekkoch ika nupwen ua mefi ai mwan, mefi ai tipis, iwe ka mi tongeni pworono ekis epwe chok ngang. Iwe ua tungor ngeni Kot, ai Samon, ua mefi ai mwan ngonuk, ua mefi ai tipis, kose mochen kopwe omusano ai tipis. Ina usun, ina met ena ngang ua era, pwe ese wor emon a perfect. Nge ei verse era, emon mi, emon a noun Kot esap sopweno ne fori tipis. Wewen nge kose chiwen pwapwaiti manauom me nom. Met en mi pin fofori, ka oput. Met en mi pin fofori mi tipis, ka oput. Ka mochen kopwe ne fori met mi pung. Ina met ena verse era. Era, "No one who is born of God will continue to sin." Wewen nge ese chiwen pwapwaiti an epwe soposopono ne fori ekkewe tipis mi pin fofori. Pun era a born of God. Kot ewe mi holy. Kot ewe ese wor an tipis, a fori eu sokkun minafo spirit non en, pokiten om ka nuku Noun Anaemon Jises Kraist. Pokiten en ka nuku non Noun Anaemon Jises Kraist, ka up sefan, Kot a fori ena up sefan non en, iwe en ka sani met mi pung, sani met mi wenechar, sani met mi ennet, sani met Jises Kraist a sani, nge kose chiwen sani tipis. Ina met ena verse era, "No one who is born of God will continue to sin, because God's seed remains in them. They cannot go on sinning because they have been born of God." Ina met ena verse era, era ion a up sefan ren Kot, ion a experience ena, ena new beginning Jises Kraist a fori non i ren an nukunuk. Chan Jises a omusano an tipis kewe mi nom meinisin, iwe i a born again, a become a new creation non Jises, a up sefan, a poputa ne fori met mi pung, met mi wenechar, met mi ennet, met Kot mi pwapwaiti. Pwata? Sipwe pwan suki nouch Paipen. Suki nouch Paipen ngeni ewin Korint. 1 Corinthians chapter 10, verse 13. Ren chok an epwe pwan apochokuna met sia fen aporausa. 1 Corinthians chapter 10, verse 13, iei met era. Era, ekkewe sossot ra tori kemi, sossotun aramas chok. Nge Kot a apwonueta an pwon. Era, Kot mi pwon, a apwonueta an pwon. O i esap mutata ngeni kemi pwe oupwe tonong non sokkun sossot mi nap seni ami tufich. Isn't that encouraging? That's very encouraging. Ei Kot ena begin, ena born again non en. Ei Kot ena an manaman, ena an nasit an nom non en. Iwe ka up sefan ren om nukunuk, era pwan i chok pwan ei Kot, i epwe esap mutata ngeni kemi, ika ngenikich ach sipwe tonong non sokkun sossot mi nap seni ach tufich. Praise the Lord. That is an encouragement, my brothers and sisters. That is an encouragement to us, ach sipwe sinei emon mi ennetin up sefan ren Kot. Era pwan pwisin Kot, i epwe apwonueta an pwon, o i esap mutata ngeni kemi pwe oupwe tonong non sokkun sossot mi nap seni ami tufich. Nge nupwen oupwe tonong, oh, praise the Lord. Praise the Lord. Ausening och pwe epwe encourage ngeni kemi. Era, nge nupwen oupwe tonong non sossot, i epwe fori efoch anen tou pwe oupwe tongeni pwora ngeni. Wow. Mwareiti Kot. Iei ei Kot si fen ngeni. Iei ei Kot i ena e fori ena upsefan non kich ren ach nuku ach Samon Jises, ren ach nuku met mi fang ngenikich non Jises Kraist, ren chan mi manaman a omusano ach tipis, ren an manausefan kich sia pwan manausefan in our spirit, sia angei ei minafon Ngun mi Fel a tonong a nonnom non kich. Iwe, era Kot i pwan pwisin epwe apwonueta an pwon, esap mutata ngeni kemi pwe oupwe tonong non sokkun sossot mi nap seni ami tufich. Nge nupwen oupwe tonong non sossot, mwareiti Kot, era nge nupwen sipwe tonong non sossot, i epwe fori efoch anen tou. Era i epwe pwan pwisin semach ei Kot epwe fori eu anen ach sipwe tou. Tou seni met? Tou seni na sossot pwe oupwe tongeni pwora ngeni. Iwe, mwareiti Kot, e? Era pwan pwisin i epwe fori ena anen ach sipwe tongeni tufichin tou, tou seni ena sossot. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Verse 9, 1 John chapter 3, verse 9, era, no one who is born of God will continue to sin. Era ion a upsefan, esap tongeni, ion a upsefan, a forsefan non Kot, era ese tongeni an epwe soposopono non tipis. Ion a upsefan, i a upsefan non Kot, ese tongeni an epwe soposopono non tipis. No one who is born of God will continue to sin, because God's seed remains in them. They cannot go on sinning because they have been born of God. Iwe me ikeia non 1 Corinthians chapter 10, verse 13, sia sinei nge Kot pwisin pwan ei anisikich ach sipwe pochokun non sossotuch. Ach sipwe pochokun, ach sipwe okufu ekkana sossot, nge era ekkana sossot nupwen repwe torikich, Kot era epwe anisikich pwe esap, sisap tonong non sokkun sossot sise tufich ngeni, ach sipwe okufu. Era Kot a epwe apwonueta an pwon, o esap mutata ngenikemi pwe oupwe tonong non sokkun sossot mi nap seni ami tufich. Nge nupwen oupwe tonong non sossot, i epwe fori efoch anen tou pwe oupwe tongeni pwora ngeni. Ngang upwe pwan anneani pwan ei verse. Ena same verse mi chok pwan fokkun anisi met ei sia fen anneani, met ekkei sia fen fosun. Non Filipai chapter 1. Filipai chapter 1, verse 6. Iei met a apasa. Era, ua fokkun nuku pwe Kot ewe mi poputa nomi eu angang mi murinno, epwe sopweno ne fori, epwe sopweno tori an epwe wesechuno non ewe ranin an Kraist Jises epwe niwinsefanito. Iwe, met ekkewe ua fen era seni nepoputan ewe tori ei verse sia tik non, non Filipai chapter 1 verse 6, era, ua fen nuku pwe Kot ewe mi poputa nomi ew angang mi murinno. Kot ei epwe poputa ei angang mi murinno non kich nupwen kich sia nuku ach Samon Jises Kraist. Nupwen kich sia nuku sia up sefan, Kot ena e fori ena up sefan non kich. Born again esap pwe ei mettoch en me ngang si mi tongeni ach sipwe fori. Up sefan ei mettoch Kot i e fori non kich. Let me say that again. Up sefan esap pwe ei mettoch kich si mi tongeni fori. Up sefan ew angang Kot epwe fori non kich, non en me ngang. Ach part, sipwe chok nuku ei umoumochun Kot non Jises Kraist. Sipwe chok nuku ei niffang Kot a fang Noun Anaemon Jises Kraist, pun iteiten aramas meinisin mi nuku i resap pout mwanino. Nupwen sia nuku ei poraus allim non Jises Kraist, iwe era Kot a poputani ei angang mi murinno non kich. Iwe pwan pwisin Kot ena epwe sopwenoi tori ewe ranin Jises Kraist epwe niwin sefanito. So let me ask you a question. Ika pun Kot ewe mi manaman, mi all powerful, mi tufich, ika pun i ei epwe wisen sopweno ei angang non kich tori ewe ranin ach Samon epwe niwin sefan, who is more powerful than God? Are epwe kufu ach sipwe turu, turu seni non nepon. Who is more powerful than God? Nobody. Ese wor emon who is more powerful than God. Iei popun emon a up sefan non Kot esap tongeni an epwe soposopono non tipis. Kapasen Kot era, no one who is born of God will continue to sin, because God's seed remains in them. They cannot go on sinning because they have been born of God. Ua kuna. Iwe, ewe 2 Corinthians chapter 13, verse 5. Nepoputan ewe, ngang ua era sipwe examine ourselves to see whether we are in the faith. Era sipwe test ourselves. Sipwe pwisin sotunikich ika pun ach nukunuk mi pung. Ina met oruen Korint sopun 13, wokisin 5, a apasa, era sipwe pwisin sotunikich ach sipwe sinei ika kich mi ennetin nom non ei up sefan, ika kich mi ennetin, ach nukunuk non Jises mi fokkun wenechar, ika kich mi ennetin souneng. Pun emon souneng, Paipen era ese tongeni an epwe continue in sin. Pwata? Pun Kot a fori ei new spirit non en, iwe ena new spirit ese mochen an epwe chuen fori ekkewe old sin. Nge a mochen an epwe fori met mi murinno, met mi pung, met mi righteous, met mi wenechar, met mi ennet, met Kot mi pwapwaiti, nge esap chuen met ewe flesh epwe pwapwaiti. Oruen Korint chapter 13, verse 5, oupwe pwisin sotunikemi o opukukemi, pwe oupwe sinei ika oua wesewesen nuku Kraist. Ifa usun, ousap sinei pwe Jises Kraist a nonnom nomi, are ousap sinei oua nipwakingaw non ewe sossot. Non fosun Merika, era, examine yourself to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not realize that Christ Jesus is in you? Unless, of course, you fail the test. Era ika pwe sise realize seni nge Jises Kraist mi nonnom non kich, iwe sia fail ei test. Sia sinei nge manauen ach souneng mi mwan. Ese pung. Iei popun era sipwe pwisin test ourselves. Nge ifa usun ach sipwe test ourselves? Sipwe test ourselves according to the word. Sipwe pwisin opukukich ngeni kapasen Kot, esap ngeni met ngang upwe ura, iwe sia kopwe met ngang ura, apw, nge an Kot kapas. Pwe ngang, mam, ngang pwisin pwan ngang, ngang upwe pwan test myself according ngeni kapasen Kot. Pun ika ese line up ngeni met kapasen Kot a apasa, iwe ngang upwe pwan achocho ngeni, upwe pwan opukuei. Ngang upwe tungorei ai Samon epwe omusano ai tipis. Ngang upwe tungorei ai Samon epwe opukuei mwan. Ngang upwe tungorei ai Samon epwe tonong non manauei, epwe samonun non manauei, epwe opukuei. Ngang upwe tongei met mi wenechar, met mi pung, nge ngang upwe oput met mi mwan. Mwareiti Kot. Emon mi noun Kot esap sopweno ne fori tipis, pun manauen Kot a nonnom non. Iwe, esap tongeni sopweno ne fori tipis, pun a up seni Kot. Mwareiti Kot. Iwe, my brothers and sisters, according to Second Corinthians chapter 13, verse 5, era sipwe test ourselves. Iwe ach sia test ourselves according ngeni ekkei scripture, met en me emon a mefi me sinei, ika pun kich mi ennetin nom non ei, ika simi fail ngeni ei test, mwareiti Kot an Kot kapas epwene pukukich ikenai, epwene awanakich ikenai, epwene fori ach sipwene nom won ei an mi pung. Nge ika pun ka test yourself right now according to this word, nge en mi nonnom non mi pung, iwe mwareiti Kot, sopweno, sopweno ne kutta Kot. Sopweno ne kutta muun Kot. Sopweno ne fori met mi pung. Sopweno ne fori met Kot mi pwapwaiti. Sipwe manaueni ei manau mi pin. Sipwe oput tipis nge sipwe sani met mi wenechar. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Emon mi noun Kot esap sopweno ne fori tipis, pun manauan Kot a nonnom non. Iwe, esap tongeni sopweno ne fori tipis pun a up seni Kot. Mwa met wa. Ei mettoch up seni Kot mi wesewesen, me ikenai an sia weweiti nge up seni Kot. Kot i ei a fori ei up sefan non emon me emon nupwen an emon a nuku Noun Anaemon Jises Kraist. Ngang use tongeni aipwe fori, aipwe up sefan. Ngang upwe chok rong kapasen Kot, nuku, iwe Kot a fori ena up sefan non ngang. Nge aipwe era nge, ngang ua up sefan. Aipwe chok finata nge, ngang ua up sefan. No, I have to hear it. I have to believe it. I have to pursue it. When I hear it and believe it, iwe, ngang ua cry out ren unusen nenukei me ekieki ren ai wenecharen netipei, netipei me ekieki ren ai nuku ewe kapas allim. Iwe Kot mi kuna wenecharen netipei. Iwe Kot i ena epwe fori ena up sefan non ngang. Pwe born again a work of God, nge esap a work an emon aramas. Does that make sense? I believe that that makes sense. Ika met, ika pun mi fakkun make sense met ei sia aporausa, ika pun en mi convicted ren kapasen Kot, mwareiti Kot. An Kot kapas a fori an angang. Nge ika pun en mi pwan encourage pwe en mi nonnom non, en mi, en kese fail ei test, mwareiti Kot, sopweno ne fori met en mi fori. Nge ika pun en mi test yourself, en ka pwan pwisin sinei ponuen amwarar kapas eis, ika ponuen ei test, ika en mi fail ngeni, ika en mi pung, iwe, upwe fakkun encourage kich meinisin sipwe soposopono ne fori netipen Kot. Sipwe nuku ngeni Kot, pun i Kot, ach ei Kot, i ena epwe fori ena upsefan non kich, nge esap kich sipwe fori. Met sipwe fori, sipwe chok nuku met ei Kot a fang ngenikich, iwe era Kot i epwe fori ena upsefan non kich. Kich sipwe chok nuku, iwe etiwa. Kot i epwe fori the rest. Kot i epwe fori the rest. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe ika pun Kot i ena epwe fori ena the rest of the things nupwen ach sia nuku, iwe fakkun mwareiti, pun ina part of his grace, ina part of his merciful, loving, umoumoch ngenikich. Paipen era sise tongeni ach sipwe apung an ei umoumoch ngenikich mi wesewesen nununo, watte, anonnon, tekia. Part of his grace an epwe anisikich tori an ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefan. Mi wesewesen encourage ekkana kapas, pun ika pun kich sipwe pwisin aea ach pochokun tori ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefan, iwe kich meinisin sipwe fail, pwe kich aramas tipis. Nge ika pun Kot i me an pochokun me an manaman ena epwe anisikich non ach sia nuku, iwe sia achocho ngeni ne live a life of repentance. Achocho ngeni ne fori ika manaueni ei manau mi pin. Iwe Kot i, i ena a fori ena upsefan non kich, i ena a ngenikich ena pochokun tori an ach Samon Jises Kraist epwe niwin sefan. Ngang upwe anneani verse 10, sia chok mocheno won verse 9. Nge verse 10 iei met a apasa. Iei fatochun sokkofesenin nefinen noun Kot me noun tefin. Emon esap fori minne a pung ika esap echeni pwin, i esap noun Kot. I esap noun Kot. Nge fosun Merika era, this is why I write these things. 1 John chapter 3, verse 10. Era, this is how we know who the children of God are, who the children of the devil are. Anyone who does not do what is right is not God's child, nor is anyone who does not love their brother and sister. Mwareiti Kot. Iwe, pwan nofachiti chok same book, 1 John chapter 3, verse 24. Iei met a pwan apasa. Era, the one who keeps God's commands lives in him, and he in them. This is how we know. Ina a pwan niwin sefan ewe kapas. Nepoputan ngang era sipwe test ourselves, sipwe examine ourselves, ach sipwe sinei ika kich mi nonnom non ei faith, ach sipwe sinei ika kich mi ennetin upsefan, ach sipwe sinei ika kich ennetin souneng. Iwe, ekkei kapas era, this is how we know. This is how we know. Iei ekkeniwin, ekkeniwin non ei chapter. Pwe John e wesewesen mochen nge sipwe sinei, nge sisap deceive, sisap mwanino, nge sipwe wesewesen sinei. Era, this is how we know that he lives in us. We know it by the Spirit he gave us. Mwareiti Kot. Fosun Chuuk era, emon mi anneasochisi an Kot kewe annuk a nom non Kot, nge Kot a nom non. Iwe, pokiten ewe Ngun mi Fel Kot a fang ngenikich, sia sinei pwe Kot a nom noch. Era, ifa usun ach sia sinei pwe Kot a nonnom noch? Ngunun ewe mi nonnom non kich. Fosun Merika era, this is how we know that he lives in us. We know it by the Spirit he gave us. Era, iei usun ach sipwe sinei nge kich mi nonnom non Kot, iwe Kot mi pwan nonnom non kich. Ngunun ewe a nonnom non kich. Iwe nupwen Ngunun ewe epwe nonnom non kich, kich sia tongeni ach sipwe fori met mi pung, sia tongeni ach sipwe pwan opuku kich sefan ika sia mwanino non tipis, pwe Paipen era ese wor emon a wesewesen spotless, ese wor emon a wesewesen wenechar, esap wenechar, ese wor emon ese tongeni an epwe tipis, kich meinisin aramas tipis. Nge emon a nom ewe Ngunun Kot non i. Emon a born again ika a upsefan, ewe Ngun mi Fel a nonnom non i. Nupwen ena emon epwe mwanino, epwe fall short, epwe turutiw non tipis, epwe mwanino non tipis, Ngun mi Fel epwe fori an angang, epwe convictini, iwe nupwen a mefi an tipis, a wittir omusomus. Iwe Paipen era, this is how we know. Sia tongeni sinei, this is how we know nge kich sia ennetin upsefan, Ngunun Kot a nonnom non kich. Ifa usun ach sipwe sinei pwe Ngunun Kot a nonnom non kich? Nupwen sia fori tipis, iwe Ngunun Kot a opuku kich, a amefi ngenikich usun ach mwanino. Nge ika pwe sipwe chok fori, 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 usun met verse 9 era, emon a soposopono ne fori tipis, iwe esap i noun Kot. Pwe emon ese nom ren ewe Ngunun Kot epwe fori, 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 fori tipis, ese wor nge mefi nge mi fori tipis. Nge emon mi fori tipis, mwanino non tipis, iwe Ngun mi Fel a mefi ngeni pwe mi mwanino, ina i ena person ika ena aramas a ennetin upsefan. Pwe upsefan ew angangen Kot, nge esap ew angang an aramas. Kot ena a fori ena angangen upsefan non emon me emon, nupwen emon na a rongorong kapasen Kot, a etiwa, o manaueni, a ennetin mochen ren unusan nenukan me ekiekin, iwe Kot a fori ena upsefan non i, pun i a nuku Noun Anaemon Jises Kraist. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. This is how we know. Taitonun ach chufengen ikenai, iwe era, this is how we know. For Second Corinthians chapter 13, verse 5, era, examine yourselves to know whether you are in the faith. Era sipwe pwisin sotunikich. Sipwe fokkun pwisin sotunikich. Examine ourselves, test ourselves. Iwe, mwirin ekkana ach sia wesesen chufengen ren ekkana penen kapasen Kot, met emon me emon mi mefi? You know. En ka pwisin sinei ponuan ei test yourself. En ka pwisin sinei ponuan ei examine yourself. En ka pwisin sinei ponuan ena scripture, Second Corinthians chapter 13, verse 5. Ika pun kich mi, ifa we, nonnom non ei nukunuk. Ika pun kich mi ennetin upsefan. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Iwe, ngang upwe encourage ngonuk. Pun iei wisach chon aporausa ei poraus allim. It's good news, not bad news. I'm not on here trying to tell you nge you're going to hell. No, that's not what I'm trying to do. What I'm trying to do is make it clear to you. According to kapasen Kot, ika pun nupwen sia test ourselves, nge kich mi manaueni ekkei, met ekkei kapas mi era, iwe, mwareiti Kot. Sopwosopwono ne fori. Nge ngang upwe wesesen encourage ngonuk en nan ka mefi sokkun om fen ekieki ika mwa ngang mi fen pung manauenai souneng pokiten ekkei kapas sia anneani fengeni. Iwe, ngang upwe fakkun mwareiti Kot, ngang upwe mwareiti Kot, ngang upwe kinisou ngeni Kot, pun ikenai esap ewe accident om kuna ei live video. Ikenai esap ewe accident om kuna ei chiechi fengen ren kapasen Kot. Pun ikenai mi pwan chiwen suk ngeni aramas meinisin ar repwe ekiek sefan, ar repwe repent me nuku ei kapas allim. Nupwen an Jises Kraist a uta, an epwe keran wesesen apasa ei afanafan. Ikkei met Jises Kraist a apasa nupwen an keran wesesen uta pun epwe afanafan. Era, a tori ewe fansoun, muun Kot a arapeto, oupwe aier seni ami tipis o nuku ewe porausen manau. Era Jises Kraist, era sipwe aier seni ach tipis o nuku ewe porausen manau. So it's not too late. According to the scripture, sipwe test ourselves. Iwe ika pun en ka test yourself right now, nge met ekkewe scripture sia anneani mi convict ngonuk ika mi fori om kopwe weweiti nge you have been living a life mi deceive ika mi rukono ika mi mwanino. Pun ina an ewe tefin angang, epwe chok otuputup, angangen otuputup, epwe chok otupu aramas pwe repwe ekieki nge ra safe, nge ennetin rese fen safe. First John chapter 3, verse 8. Era, iei popun noun Kot a war an epwe ataeno an tefin angang. Mwareiti Kot. Iei popun Jises Kraist a war pun epwe ataeno an tefin kei angang. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot pun ei Kot mi umoumoch, mi tongekich, mi mochen sipwe manaueni ei manau mi pin, mi mochen sipwe manau esemuch, sipwe nonnom ren. Ika pun ese mochen, iwe esap tongeni an epwe fangeno Noun Anaemon Jises Kraist. Iwe, mwareiti Kot ren nepwinei. Mwareiti Kot ren nepwinei. After ei examine yourself, ika ei test yourself according to the scripture, ika pun en mi mefi nge en mi touau seni Kot, en mi ekieki nge en mi fen manaueni, en fen emon souneng nge tonight sia chiechi fengen ren kapasen Kot, iwe ka sinei nge en mi wesesen touau seni Kot. Ikenai, eu ran mi fich ngonuk. Eu ran Kot mi chiwen pwan umoumoch ngenikich pwe sipwe chiwen ngasangas, sipwe chiwen nom, Kot mi chiwen fang ngenikich chances ach sipwe ekkesiwini ika ekiek sefan, iwe nuku Noun Anaemon Jises Kraist. Ika pun en ena aramas, ika pun en ena, you want to rededicate your life, ika you want to, pokiten ka kuna ei test nepwinei non kapasen Kot, iwe ka mochen kopwe, ifa we, epwe chok kuna sefani om na nefin ngeni Kot. Tonight is a very wonderful night for all of us. Ach sipwe cry out to God. Sipwe wesewesen cry out to Jesus, pwe Jesus Christ epwe save-inikich. Jises Kraist epwe save-inikich. Era iei popun noun Kot a war pwe epwe ataeno an tefin angang. Met sokkun an tefin angang? Eno tuputup non manauen emon me emon, non an ekieki a upsefan, ese fen upsefan. Sipwe sen ataeno in Jesus' name. Ataeno in Jesus' name. And receive Holy Spirit, ren ach nuku Jises, pun i chok ewe an, ewe ennet, ewe manau. Ese wor emon a tongeni epwe no ren ewe Sam, me nukun ach Samon Jises Kraist. Believe that Jesus was sent by God, die on the cross ren chan mi manaman. Nuku, iwe kich sipwe tongeni receive-ini Ngunun mi Pin, sipwe tongeni upsefan ren Kot. Pun upsefan ew angang an Kot, nge esap an aramas. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Ika pwe en ena person, iwe mwareiti Kot. Paipen a era sipwe sio ngeni Kot ren unusan nenukach, ren wenecharen netipach, iwe era i epwe rongorong o i epwe amanaua kich. Ngang ua chok quote-ini non puken Konfen. Era emon mi sio ngeni Kot ren unusan nenukan, ren wenecharen netipan, iwe era Kot epwe ausening o amanaua kich. Mwareiti Kot. Ika pwe en ena person tonight, en mi mefi ei kapasen Kot, ren om ka pwisin test yourself, ika examine yourself. Iwe tonight we pray. Tonight we seek God. Tonight we cry out to God. Tonight we sio ngeni Kot seni unusan nenukach me ekiekich. Iwe i epwe save-inikich pun ina met an kapas a apasa. Ese tongeni an epwe mwan. Ika pwe a kuna pwe si mi ennet non ach sio ngeni ren unusan nenukach, ren wenecharen nenukach, ren ach nuku an kapas ngenikich, iwe era i epwe amanaua kich. If you are that person, pray with me tonight. Pwisin pwan cry out to the Lord in your prayer where you are at right now. Cry out to Him. Rededicate your life if you have to. Nge ika pwe en mi kese fail ei test according to 2 Corinthians chapter 13, verse 5. Ika pwe en kese fail ei test, iwe mwareiti Kot, continue to search God, search for God in Jesus. Continue, sopweno. Nge sipwene iotek fan iten ion mi mefi ngeni kapas mi ekkesiwini manauan. I want to pray for you right now. Nge pwan pwisin, ngang upwe pwan pwisin tingoruk, when we are done praying and you are by your own, on your own self, go and close a door behind you and just start praying. Nge mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren an umoumoch. Nge pwisin tingorei epwe anisuk. Pun i a ausening ngeni netip mi wenechar ngeni. Ngang upwe iotek fan itemi, ika fan itach meinisin, including myself. Including myself. Sia iotek. Ngang upwe pwan iotek, ngang upwe pwan tingorei pwi kei five pastors, ir mi nom won ei live channel right now. Also pray for these people ir mi pwan ausening ngeni kapasen Kot, ir mi etiwa. Pwan anisiei ne pwan iotek fan iter. Sia iotek. Semei non nang, ngang upwe mwareituk, ngang upwe kinisou ngonuk ren om umoumoch, om saram. Kinisou ngonuk ren om ennet mi ennetin angasakemino, om kapas mi anisikem. Noumw emon Jises, He is our Redeemer. I am chon ngaseno, i ewe King of Kings or Lord of Lords. I ewe Savior, i ewe only way ngonuk. Ese pwan wor ew an me nukun Jises. Ngang ua iotek fan iten meinisin mi tune in right now, mi rongorong om kapas, ir mi fori met om kapas a apasa non oruan Korint sopun 13 wokisin 5, pwe aipwe pwisin sotunikem, aipwe pwisin examine ourselves, aipwe pwisin test ourselves to see whether we are in the faith. Ngang ua iotek fan iten meinisin, nupwen am aua test ourselves, if we are in the faith. Nge whatever the answer is, Father, ngang ua tingor ren om umoumoch, ngang ua tingor ren om saram, ngang ua tingor ren Noumw emon Jises, chan Jises, epwe cover-ini kem meinisin, epwe omusano am tipis, epwe emwenikem ren Ngunun mi Pin, epwe emwenikem seni ikenai tori feinfeino chok. Father, ngang ua iotek fan iten meinisin, including myself, Father. Emwenikem ren Ngunun mi Pin. Ika pwe am mi convicted ren om kapas, Father, ngang ua iotek kose mochen kopwe anisikem pwe aipwe fakkun sopweno manaueni ei manau mi pin, mi apwapwai netipom, mi fori met mi pung, mi tongei truth. Mi tongei om righteousness, om pung. Mi mochen soposopono ne fori met mi apwapwai netipom. Mwareituk Kot. Ua iotek fan iten meinisin. Ua iotek fan iten meinisin. Ua iotek fan iten ekkei ir mi fokkun rongorong, iwe ra etiwa ewe kapas nepwinei. I pray for them, Father. Give them a heart, a desire, a thirst, a hunger. Eu echikeiti me kakaiti usun ar repwe sisinok non nomun emon Jises. Eu kakaiti Jises, eu echikeiti Jises, eu passion to know Jesus more and more. Pwe Jises Kraist epwe pwisin fang ngenikem ena kinamwe, ena ngaseno, ena manau esemuch. Only through Jesus. I pray for all of us, Father. Pwe Ngunum mi Pin epwe emwenikem seni ikenai tori feinfeino, pwe aua nuku om kapas. Mwareituk Kot, mwareituk Kot. Iei ai iotek fan iten meinisin non iten Jises Kraist ach Samon, o pwan ach Chon Amanau. Amen. Amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Again, I just want to clarify. Nge met ekkei ngang ua anneani, esap ren an epwe, ifa ewe, osukosukakich. Nge ren an epwe asaramakich, an epwe anisikich, ach sipwe sinei ian sia nonnom ian non manauen ach souneng. Where we stand in our faith. Ren ach pwisin test ourselves ika examine ourselves according to pwan pwisin kapasen Kot. Sipwisin sotunikich ika pwe mi pung manauen ach souneng ngeni pwisin kapasen Kot, nge esap ren met ai tipachem, met ai sinei, met ai weweiti, esap ina met ngang ngenikich, ngang ngenikich kapasen Kot. Ren ach sipwe sinei ia sia nonnom ia non ach nukunuk ika manauen ach souneng, iwe sipwe continue ne fori met mi pung, sipwe nom won ei an mi pung. Iei Jises Kraist. Mwareiti Kot. Kot mi umoumoch ngenikich, non an umoumoch mi ngenikich ekkana verses pwe epwe emwenikich non ach nonnom. Kinisou auchea ren ei Kot mi manau. Mwareiti Kot. Thank you, Jesus. Iwe, ika pwe this message bless you today, share it with your family. Share it on your wall, on your Facebook. Epwe tongeni pwan bless-ini om kana friends. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Sipwe pwan chu next Sunday. Praise the Lord.